苗阿龍，苗阿龍，若倈子恁大啊，你做麼佮佢共間肚睡，苗阿龍？係啊，你毋愛佮若老公共間啊，做麼佮若倈子共間肚睡啊？你佮若倈子放波啦，苗阿龍。苗阿龍哎，該請問你啊，苗阿龍，你佮若倈子放波來嘛呀？若倈子咩事？恁大啊，你做麼佮佢共間肚下睡？做麼若倈子毋愛跈厥爸睡，愛跈你睡啦？若倈子毋係最無生理了啊？哦，苗阿龍哦，你恁強講人，若倈子跈你睡到兩半兩半，哎呀，哎呀，苗龍恁打理人，做麼？因為倈子咩全台最無生理哦，好討厭哦，做麼佮你做下睡啦，共間肚啦，你睡底下，佢睡頂高，共床啊，做麼毋愛跈厥爸睡啦？苗龍啊，請問你。𠊎請問你啊，苗龍，你間肚毋係有弄个布那位，你佮若倈子共床，做麼若倈子毋愛佮若爸做下，佮厥爸做下，愛佮你共床啊？你有佮若倈子放波啦，苗龍，你共若倈子啊，苗龍，哎，無好講啊，恁知苗龍，還恁知嘛，係吧？哎呀。講人細婆下少見知啊，苗龍，因種見知啊，無做頭路人啊，香港政府个鐳分你哦哈，4萬盾拿出來用哦哈，你這都見知嘛，你這政府鐳咧，你無拿出來用咧，還見知，苗龍啊。你這香港政府啦，一儕1萬，jadi分你，配給你啊，你毋係有用人，你分人配給啊，你人三隻四人分人配給啊，苗龍，你毋係有用人，你點知苗龍啊，你點知嘛你啊？你立毋夠啊，該分大立啊。哎，爸，你點知嘛，你苗龍見到真，若倈子咩心態啊？做麼佢毋愛放大間肚分佢睡，佢愛佮你做下睡啊？哎呀，你毋愛放个大間肚，你苗龍恁多个，你毋愛放个大間分佢，佢單儕人自睡哎，哈，做麼毋愛跈厥爸睡，就愛佮你苗龍共間肚睡啊，共眠床啊，𠊎最你苗龍呢。係啊，佢隻細倈分佢落，再落落掉啊。細佬，細佬，經常睡八婆啊咧，苗阿龍，你立你睡啊，佢立ganda ganda，分人家講，佢家單儕厥倈子做下睡啊，厥倈子最無生理啊，不然好討厭个，講人啊。你啦，姑娘吼，你別你个心上，你心上咧，苗龍咧，係想人來吼，人會講拜𠊎，別人人人最狂，人人都狂啊，對吧？苗龍哈，你人會講𠊎拜拜，人家最毋到啊啦，你𠊎都毋問啊，𠊎都毋問。flexible，flexible，LCD flexible啊。你兜講。 佢HP開緊無啊。 哈？開緊無了。HP東西在爬下先啊，先啊，你看你弟。哈？哈？𠊎請問你，苗龍，恁強講話啦，苗龍。苗龍啊，請問你，你恁強講話，你毋愛佮若倈子做下睡啊，做麼若个倈子毋愛跈厥爸睡？佢愛佮你共床啊，苗龍？哈？若倈子睡頂高，你睡底下？哈？你講若倈子做麼个啊？你睡共若倈子，共間若倈子，苗龍。哈？哈？佢寫啊，擺落YouTube啊。厲害你，佢講𠊎，講擺𠊎Tampalak。哈？你單儕，你單儕講人。哈？厲害你拿个政府，厲害，你拿政府，好了。哈？好了啊。政府分你了，你分政府養你，無講你啦。曉無？哈？你都分政府養你啦。哈？你都分政府養你啦。你想得鐳哈？哎喲，4萬盾香港鐳。哈？頭擺人有你食酒啊，就你無掛單去尋政府鐳啊，你無掛單哈。買了有政府鐳，你出來納啊，較容易咯。麼个包裝性就七八九十啊，苗阿龍，老爸咩，噔噔切，噔噔鏘，噔噔鏘，老爸咩，噔噔切，噔噔鏘。苗阿龍面一票炒了酒了，還講你呢，會嫌𠊎老婆媸了，你有幾多靚啊？嫌你靚了，苗阿龍啊，Tampalak都靠你咯，愛你咯，你都媸𠊎老婆，冤枉誒，會嫌𠊎老婆媸，𠊎老婆面前才靚過你啊，苗阿龍，你有幾多靚，無去啊，冤枉誒，好，得啦。老弟，你講苗阿龍啦？老弟聽到啊，真笑啊，又看到真準啊。毋會講，哎，該種人，師傅做，師傅安走路啊，本無打面，無打面講，毋會包你啊，分人巴拉樣，嘿，用白切，白切个東西哦。無打面都毋會哦，苗阿龍。真正發爛妹啊，坐監个人樣啊。你坐過監个人啊？真正發爛妹啊。苗阿龍。對啊。你苗阿龍坐過監个人啊？哎呀，你想講坐過監个人啊？今日你半日來，比你多麼少見到了，經濟啊？哈？你有啥樣樣電視機哦？你分人block hari ini呢，牙牙電視機啊？哈？你兜想過，你兜想過溜麼个kan？講𠊎麼个，𠊎毋會了了，𠊎Tampalak已經捨得个老妹了，捨得个老妹了，个老妹喊𠊎莫聽佢兜儕講麼个恁多，你毋知佢兜儕人毋甘願你Tampalak，莫聽麼个，聽佢兜儕講麼个恁多，𠊎出來，𠊎一直無講麼个，無寫麼个，dengan seikhlas hati啊。到尾你兜恁多之類个啦。到尾恁多之類个啦。哎呀，𠊎langsung發个老妹啊。你去到時轉kan，等佢寫了，同佢講幾句話。係𠊎乜你毋好啊，係𠊎有對你毋著啊，係𠊎得罪你兜儕。Gitu，到Sinat pun有上live，A Liung有講了喔。Cuma恁講啊，有佮佢live有，有Sinat pun了，佢live juga。到尾呢，佢出鐳儕，使無使啊，擺無擺啊。到尾你兜無出鐳bi bi bai bai啊，講壞人呢。佢兜愛bantu𠊎Tampalak atau愛sponsor𠊎做事情，該條正係，該條正係。到尾你兜無出鐳儕bi bi bai bai講壞人啊。佢搭分𠊎，喊𠊎搭鐳分𠊎分佢老爸，Pak Bujang kan。該係kan，該條正係。到尾你兜無出鐳儕bi bai鬼叫啊。啥？7月對年呢，7月幾多个啊？7月22，7月12？對年呢。𠊎Tampalak直講毋教你了啊？𠊎毋怕講係佢儕，還使鐳了啊？𠊎毋知啊Miau Liung。啊？Miau Liung，啊？你恁講教壞。佢講你查查啥，講佢查查病了。啊？你無selamat啊，Miau Liung，你緊張會等毋到年啊，無朋友。你會生到年啊無，Miau Liung，你緊緊無selamat啊，你無selamat時，你會食毋到年啊，無，Miau Liung，無朋友。哎，緊張無selamat啊，你Miau Liung，你天窗慢哦，你呢，緊張無selamat時，你有苦呢，Miau Liung。啊？人係你寫个寫毋到，啥啥你寫下个寫下，人煞就寫bye bye，你煞寫bye bye。啊？你來係live有用啊，尋𠊎啊？啊？哎呀，berani ganda，berani ganda，你無用啊，該別處啊，你ganda姆膣屄，來係，係啊，你無死路問上啊，呀？太緊張。若姆膣啊，喂？人去罵若姆膣，你毋會罵人家姆膣啊？啊？你大人知啊你啊！哎呀，你啥啥乜先該komentar佢啊？哎呀，本事kick人來block人，真知啊，你這班啊！總之都姆膣屄恁講，喊出鐳儕就無講姆膣屄啊，麼个無講啊。佢看清清楚楚啊，問佢个，sisa交分个人呢，sisa佮佢做七个啊，哦，哎呀。啊？做麼个啊？𠊎Tampalak無生意了，咪在𠊎無拿个鐳啊。哎呀，哎呀，waktu交鐳个時間，𠊎又搭分个uncle dua咯，咪啊。𠊎个，你鐳交分佢哦。恁講咯。算了咯，算了咯，喊佢搬算佮你个哦。搬來搬來咧，搬了搬交鐳咧，來搬來哦。Sisa幾多鐳啊，用，𠊎佮佢拿去，𠊎會佮佢做七。佮佢做對年，佮佢做事，呀？你講𠊎Tampalak會騙，鬧交你無偷公安，忙忙殺殺，騙出地步。該香港阿哥都會出，該香港阿哥了。用Tampalak个棺材有人出嘛，還無人出，𠊎會出，用吼，𠊎慢慢个討，討清楚棺材。Jadi angkat A Liung个老妹，講佢，該阿哥哩，阿哥哩佢應分你講，係講sisa幾多鐳啊，阿哥轉銀哩。你講𠊎知，𠊎佮你个，二十條个阿哥啊。Ibu. Ya.Jadi你驚𠊎搭分A Liung老妹，佢驚𠊎，佢驚𠊎，𠊎講問若死樣，講𠊎聽仰般，人家講若死樣，該拿分來講𠊎，講。Ya，𠊎个，𠊎會寫，你妹妹寫，anu妹妹啊，緊寫了，个pertemanan kita，上𠊎个mesti Jakarta哩，𠊎問佢講分你。啊，佢講分交哪。你毋聽人家講啊。Yang penting Tuhan yang tahu，人人个良心人曉，人講个人曉。麼个人家死忒你就……就个麼个。Miau Liung啊？就你一條直用，棺材一條直用啦，30分買買放啊？佢講來講啊？你Miau Ha Liung啊？哎，一條直Miau Liung，分你用啊。分若老公啊，Miau Liung，分若老公用啊，Miau Liung。Ya，分你來用，Miau Ha愛嗎？你Miau Ha啊？Ya，若老公喔，你焚燒嘛，你無棺材喔，Miau Liung喔。死了無棺材你講𠊎聽，Tampalak會喊佮你焚燒分你。Ya，Miau Ha。你毋病死儕𠊎毋講啊。Ya，𠊎會喊人家焚燒分你。儕毋講啊，病死哪。死个拖來咧，焚燒分你，Miau Liung啊，買棺材分你。啊？愛嗎？你inti嘛你。你Miau Liung係你年教。剛剛都打電分該朋友該香港个咧，喊佢到當機器人無有人了啊，roti paket了啊，lapis了啊，夠嗎？哎呀，還有90啊，剛剛喊玉妹个阿姨講佢lapis過香港，講你人九三公安八隻了，八隻了，買四五條短褲分你買下了。啊，daripada你天天著个長長个短褲啊，哎呀，伯姆著个，80零歲个，90零歲个伯姆著个樣啊。个long長長个。你去外邊呢，最硬嘛，緊吱吱。 真係啊，真係。 係啊，該本个真係靚个呢啊，該6878个來喂，6878，明日啊。Bujan啊，一般个話啊，都當下無下跌，當下又下跌个。6878，2552，出手啊，死啊！Itu komen bukan akun saya, akun saya Sasa, yang satunya. Saya tidak ada komen di live-nya.𠊎，Sasa，講係麼事啊。𠊎也毋信啊。講係麼事啦。你兜做事都慢做，講來講去咧，幾幾年啦。無啥事做啊。而且問啊問，問清清楚楚啊，你兜為啥，你兜啥會無，無啥人會用報出來？到姊妹會弄搞了，無啥人會報出來。自家應該問啊，你每當啊，十當啊命啊。你呢？還明白哦。你無加杯那邊？ 𠊎喊佢來送。買啊。 Kopi啊，kopi，送kopi呢？係啊，係啊。哦。送麵哪，係kopi。吓？你打分佢。Dah, dah, dah, min. Oh, tak ada, tak ada. Jadi ni Miau Ha Liung, kong ni posisi dia. Yang orang jadi.囉，囉，囉，鬼啊。Itu siapa lah kau？𠊎話，𠊎想。想做該送麵包啊，愛講麵包啊咧，愛尋來賓啊？問佢post麼个恁多啊，post該老婆啊。愛尋來賓啊？你來賓呢，post你老婆呢，你無content个啊。吓？聽佢係恁恁把打你，真真把打你無哦。Miau Liung恁大了哦。啊，你做麼恁大Miau Liung。啊，佢問分你囉，講个問題哦。佢問个問題哦。有無著無加來啊？哦，去無加都咯。開個無加，開個呢。 毋係，做麼个佢會放棄个？ 人家還在手都慢慢个。 你打分人家台哦。啊，問問題。該種疫苗啊，攏還無在，已經恁放心。你問保證就得人嗎？係啊？你買恁啊，你買恁隻水貴貴，就貴啦。賺哪樣啊？分人帶落去人啊？分人帶落去人家去人。 但係五更啊，從前五更係睡8、9點鐘，食飯食兩飯睡啊。該五更早早䟘就做，做朝朝賣。做乜啦？從前打馬五更啊，你7、8點、9點食飯項，食到食飯飯睡。緊忙。嗱，該老係上工个呢，笑啦。無，你有啊，五更分衫嘛有手套， 對啊。 分七你明天，哎呦。你䟘啊，12點䟘啊，食咖啡，食麵，啥，無，人無食嘛，暗也食啊，是啊。微風恁香啊，有你啊，佢跟你啊，無路點著个嘛，你多食你都恁白个對吧？上上該一行，恁樣就行，行無路賣，變成該用搞。 你毋過夜睡目啫啊？睡目啫過夜啊？ 睡目就無想到這 个。毋會出啊？普遍啊，講个睡目，哎呀。 但係𠊎食到你愛睡哦。 啊？ 你咪食到睡目，麼个啦？ 好嘞。 落日本呢，都無人睡食嘞。但係食到你，你無食你愛睡啊？ 打𠊎一下。你， 你愛睡了，你乜了？咖啡你講个對毋對？你放來，無食咖啡食滾水，該愛睡个試過。哎呀。你緊做咖啡，甲無人愛睡，你講4、5點愛睡。家家背白了啦，你有食東西啊，食到咖啡啊，係無？有食東西啊，該不，佢無啦。該有風啊，北風來了。 等下愛崩一下。 係啦，北風啊，你食咖啡講个，𠊎還食咖啡啦，兩安兩安，𠊎恁安啦，你有去煩啊，係毋愛啊？聽啊，還有上網。𠊎兩人摎該个愛睡目，𠊎兩人食咖啡个。搞。 你該个阿伯講啊你？ 有無睡啊？ 你哎。啊，𠊎開Miau Ha Liung个牌了，還在搞了。你哎，來來，阿伯講mau pinjam sebentar。啊，佢，𠊎開Miau Ha Liung个牌了。Miau Ha Liung事啊，像長輩啊，講啊。佢講擺到今日佢成像長輩人，幾擺佢講落了，𠊎毋想開佢个牌。因為佢樣𠊎開YouTube，搞啊。𠊎開YouTube分你看了啦，𠊎開YouTube分你看了啦。Miau Ha Liung啊，該4年前个事情了。啊，你最快都話楊道林捏到了。佢講楊道林拜拜了，itu kita bukti mah，YouTube ha。啊，tunjukkan lah。啊，家己講，用佢來肉味，喊人到啉出去吧，padahal係恁無？啊，毋好有嫌疑，係無啦？嫌疑，嫌疑，加了加加。起碼就係鄰舍對看人去嘛，係啊，每一人看你都毋係啊，因為這嘴毋好啊。你隻人啊，無恁該交番婆，因為佢嘴一定愛鬧。 佢先講人到你拜拜哇，該頂尖嘛哇啊， 講也未死係無？男子你个面皮就最賁啦，你講。該拜拜都恁講，係毋係老婆咩？該老婆咩？毋係老婆咩咯，該老婆，你毋落係無？恁樣講。 佢先講拜人到你嘛。 該阿媽媽選，無愛選，無咯，阿媽你講，𠊎同老母講啊，選一條。 愛海洋該面啊。 哈？麼个，𠊎 tutup aku no, kan biasa? 个老伯姆， 哎呀，你請講啊，你老伯姆應該係， 你出來講啊。 老伯姆，多謝，成功啦，照 話。𠊎先知啦，各位， 你好，𠊎上𠊎係人到，𠊎上來啊！豬狗。 𠊎上講，𠊎老伯姆，聽𠊎講有呀，打理些上去。你講人哦，不然 Power on, Bluetooth mode. 𠊎等係收聲啊你。收聲啊！豬狗收聲啊！麼个講無同你講。 燒麼个，燒麼个，燒麼个香，燒麼个香，越久越好，越久越好，越燒香越好。 媽，你上來𠊎媽，今日𠊎就收到啦。係啊，kawan係醫生呀，kawan，該用醫生人哇，佢講人多，你講醫生哇，買幫山啊，咩啊咯，咩啊咯，還有買幫山來用佢啊，醫生講人話，佢講佢無老婆教了哇，不再不會看到跌打當中，佢講人多，你真出奇啊。係啊！講你無老婆教啊，佢講啊。 到時就愛到該間 你分𠊎呀，𠊎擺麼个啊？擺麼个？擺麼个放出來？擺麼个放出來啦？麼个大酒店？老伯姆，多謝你个錢，莫再付啊。你講𠊎知个，愛記得。你記住，就你个啊，多謝你个，講你無老婆教，𠊎啦，講你做呀，𠊎啦，𠊎老婆，老婆，教𠊎有錢了，生氣个老伯姆，記得。係啊，你大家个照顧。 啊，你無，而家已經講 itu Pak Tai ya，buat saja kayak kan，Miau Liung 一樣个。啊，佢直來講做佢來肉味 kan。Anjir, anjir, anjir. Anjir ya kawannya, anjir.Ah, lah.Anjir ya. Anjir cinta apa juga? Di mau sang saya ya. Ah, cinta.Lagi gandang ai lewat lah. 今朝啊，佢來，人到恁風雨啊，恁多無人到那，不然啊。你來片了啊，你來片呢？該做你。啊，你來看到啦，麼个月个啊？11 hari yang lalu 來片啦。啊，來啦，uang lupa 200了啊，係，來片啦，你佮 Miau Ha Liung 講个麼个啦？冰个啦，拉丁丁酒。啊，古trang啊，來片，啊，Hai Tin Ci。啊，冰个啦。啊，你 Miau Ha Liung 講了破啊，這啦啦啦啦啦啦，麼个啦，崩冧啊，你 Miau Ha Liung 講崩冧啊，該啦，obat gatal 个樣啊，佢嘛崩冧个，還冰个，啊，叫佢不抗人啊，你 Miau Ha Liung 還來分佢講崩冧，這不抗人啊，Miau Ha Liung。你叫白忙呢？啊，叫白忙啦你啊，Tin Ci 叫嗎？啊，你叫人叫忙呢？啊？著啊？叫叫啊，Hai Tin Ci，Hai Tin Ci 嗎？Miau Ha Liung 啦你啦，你做事情最面前人了哦。啊，Hai Tin Ci，Miau Ha Liung 呢，你做生意个最面前人呢，你曉講𠊎 Tampalak 了啊，Miau Ha Liung 呢，你曉講𠊎 Tampalak 啊，佮𠊎妹子睡啊，做麼你會佮你倈子睡，Miau Ha Liung？你倈子睡無生理了啊，你會佮你倈子共間肚睡，你想會共間你倈啊，Miau Ha Liung，啊？係啊，你恁樣講人，Miau Ha Liung 欸，你係贏人个位置贏下來啊，人家贏下來看你兩個人贏，Hai Tin Ci。啊，Miau Ha Liung 咧，愛講你啲，你倈恁大了，你莫佮佢每日共間肚睡啊，共眠床啊，哦。啊，你倈恁大了啊，你莫點點佮你倈子咧啊，共間肚睡啊。啊，你做麼無同佢爸睡呢，同你睡啊？你 Miau Ha Liung 有落个嘴無？啊，𠊎愛你好啊，Miau Ha Liung，啊，你想愛落个嘴嘛个？啊，做麼你無同佢爸睡啊，大姊个？啊，做麼同佢个叫馬弄睡啊，八八聲 Miau Ha Liung。免个心事，免个心事啦。Miau Ha Liung 落到年老啦，jadi 啦，落緊了啦，啊，大佢細量了啊，Miau Ha Liung。𠊎無好講，𠊎講分時分錢，佢敢講自家講自家細步，自家敢講个。啊？對啊，朋友。啊，自家敢講个。來，Miau Ha Liung 欸，Hai Tin Ci 嗎？三八嗎？啊，你看啊，佢乜有看咯，佢乜也不是不，佢倈乜大步大步咯。啊，強哦，樣哦，樣咯啦。啊，佢乜也不了強哦啊，哈？你 Miau Ha Liung 強哦，樣咯啦。啊，強哦，佢倈乜大步咯，佢好講自家，自家乜有講出來，朋友。哎呀，Miau Ha Liung 強哦啊。咦，強強个樣，阿媽樣个樣，又苦了哈。佮佢倈共間肚啊，也不是都不的哈。佮佢倈都坐在哈，哇，眠床，也沒有坐當高啊哈，啊，佢倈了啊，又看哇，佮佢倈用啊，佮佢倈去共間肚啊，啊，叫馬弄你有講啊，也沒有講你啊，你來安排哇，啊，做麼會佮佢共間肚睡？啊，著？做麼共間肚睡啊？𠊎有諗个，做麼上癮个諗。你有本事講，你來查出个目的咯。啊，你莫麼曉講面答了。啊，做麼生意不落𠊎啦。你莫落去𠊎啦，你努力笑啊。事情發展你努力笑啊。啊？啊？你這利先啊，跟你望下來啊。啊？啊？你紅骨溜查出來先，跟你寫，你本事寫出來了，你查出來紅骨溜先啊。紅骨溜你查出來啊。紅骨溜你尋出來咯，你本事𠊎喇叭你寫咯。啊？啊。紅骨溜你尋出來咯。啊？啊，你看有，你寫分𠊎个臉色嘿。啊？紅骨溜你查出來咯。用搖搖了哦，來本來哦。𠊎都來麼講講个拜拜哦，搖搖又上个 laptop 哦，是哪碰了哦，先生，那看你這就先來朋友講出來。啊？每日都上，無上水站都用哪裡了哦，老實講哦。𠊎講過有幾个，大人大人个啊。啊？Padahal 𠊎吂識講愛 modus 騙出紅骨溜个老妹啊。有無啦？𠊎求你支持个老妹單儕都打電話來啊，bantu 啊，𠊎笑得恁好，哪個用？啊？有無啦？𠊎老妹愛找你哦，bantu你哦，過你家屬个，babu jan个啊。啊？該多八公斤哈？還有人？使去babu jan个啊？啊？這裡半年啊，講話無聽啊，無腦屎啊。啊？講話隻腦屎啊！你當麼儕見了咧？你上下分家啊，你講，半卒个，連膣毛你啦。你个來片來講麼膣屄。Nampak ngeluh，ngeluh bukan ngeluh。無像該波啊，你懵懂識死了，哩哩該該啊。有該膣毛出，一再叫出啊。你上上分佢分出膣毛，出膣毛你。啊，分你出膣毛佢啊。就這樣了呀，人生也係分做大人來拚了啊。你來拚啊，講人下，就簡單，人post人下，就分人講啊，當然會死啊。就無本事，分人講了來拚了，別人無講人啊，假中風，騙食騙，地步拚啊。你緊張大片出來了，係因為大片出來了，恁無用咯，經濟啊，外邊來，係，好人呢，恁無用咯，你係咧，得分到做壞水啊，外邊，得分到騙人啊，恁無用呢，識得分到了嘛，無借該錢人啊，經濟外邊呢，啥得分到了嘛，無借錢人呢。恁無用，中風啊，咧得分到啥咧嘛，無借錢人啊，恁無用，中風啊。你Miau Ha Liung了咧，還真正嘛，出忒了該posting恁話啊，你Miau Ha Liung咧，真正嘛，你咧，用欸。麼膣屄你打理啊，麼膣屄你講啊，結𠊎儕棺材鐳該物件啊，還真正嘛，該棺材鐳分你用哦，你就毋免去啊，送分你啊，無事，列出來當你好無？還真正嘛，有嘛咯？中意啊，中意啊，你人暗中意哇。你老公係人工啥麼？你老公還恁時代，係你敢年啊，送分你老公用了，明白咯？啊，都送分你來啊，你人暗送分你老公用了，明白咯？這樣啊，問佢好無？問佢好無？明白咯？無自家棺材咧，就出來分你老公用啊。佢兜包單你安慰講啊。你應該認識啊，Miau Liung啦。你跟心情講人家不平，有兜你跟愛用到个嘛，該樣啦。Miau Liung啊，真正嘛，你个棺材鐳，就出分你老公用啊，你人暗啊，好嗎？你妹妹咧，你先blok𠊎，你拿去咩滾多啊？你分打開來等佢冷欸。你呀，講話面前人欸啊，兩萬五十五啊，剛剛查到个阿坤，你阿坤咧，阿妹妹咧，都無事，那公，都幹嘛啊？你先呢？佢就落該komentar，死咯，耶咯，用Tampalak，煞紅耶咯，起碼anggur liu，該你先人中該隻，padahal該你先人會落下對吧？你妹妹落佢komentar哇，想愛拜拜哇。Anggur liu煞Tampalak了，做了，ina tung了啊。無啊，攏啊係luman囉，untat grup pe pua了。Untat grup pe pua kan。𠊎看哦，該隻還放人相，tapi無anggur liu，無anggur liu啊。Kuli隻anggur liu啊，跟到佢鎖忒。Private忒，private忒kan？聽到該live kan，佢private忒。先先日放上kan，又講佢假樣。唉，anggur liu又講，又講𠊎姆問佢老妹囉。你自家你教，你姊講麼个話無，哩哩該該無。Wa tu人，你个親，先个親人。幫親人，叫人好。同𠊎來講準備講愛打電白頭哩哩哩啦，會掉落來喂啊。係無哪？該樣，無聽恁多你嘴樣。你恁多屎窟你，就害𠊎，佢就害𠊎。阿姊个啦，就害𠊎。𠊎又佢分佢老妹，到尾你姊會仰講話？樣哪。𠊎係聽人講哦，你妹妹，你妹妹咧，你妹妹寫麼个咧，𠊎鑢佢變煞到。你哩送波下，該送波下，死會無恁快哦。恁你死攏靠分你姊。𠊎講話對佢咧，大姊个朋友。𠊎Tampalak係麼哦，知pa la你呢。𠊎人上ta lang ta lang講話。Apa lagi dia，你係he le東西。 Power off. Apa lagi dia，你係he le東西咧。你了能愛做狗，無話講啊。Atau該細哥該精啊。Mangko該時陣呀無呀。Mangko該chat ji chat sun呀，時陣呀恁壞心術个，出外儕無講麼膣屄，你都恁透氣了喂。出外儕無講麼个啊，你兜透氣了啊。恁壞心術啊。做人莫恁狠囉。𠊎嫲人si li wan人你儕拿查了做到佢講啊。你屌佢姆無个朋友个，𠊎老實講愛tia囉。人lang好過啊？買地做好分佢，大人透分佢。𠊎就你這下，啊？啊？你苗龍講麼个膣屄？啊？ Tampalak，Tampalak找鐳啊，這這該該無做到分佢兜啊，話𠊎找鐳騙鐳啊，食你兜鐳。啊？𠊎找，鐳拿就分佢兜。啊？啊？你麼个？ 𠊎做麼个講膣屄啦，𠊎人知到个啊。啊？像你這下係，分𠊎啊，分𠊎佢，人該撿哦。分𠊎麼个無。啊？做麼个呢，人該撿哦。講麼个𠊎騙，𠊎毋係像你來騙啊。啊？做麼个像你這下。你講𠊎Tampalak，喂，這這該該。你也就分𠊎兜鐳喲。麼个，你講𠊎喲。麼个啊？啊，你。這講啊，做麼个佢講。像你這下呢，你都幾百歲了，做人呢都毋承認。哦，啥咯？哎，搣人呢搣到佢落難啊了！乜就佢無人相信呢，就好啊！該你班人呢，苗阿龍你班人啊，苗龍哎，無搞你哦，你老公係無看在眼中。你到香港啊，在台灣啊，在這，封殺分你。啊？封殺分你，哈？仰知，就講你麼个麼个，你做麼个佮若倈子間肚做下睡啊？你無放加隻分佢，講你拿到恁多香港鐳，該裝到恁樣，tapi無本事放隻間肚分若倈，若倈恁大哇，再無生存話，你想愛也毋係打落結罪啊？啊，做麼个佮佢做下睡啊？愛睡佢，愛強佢啊！係啊，苗龍，𠊎只講真來看，你兩班人啊，這下苗龍，若倈該恁大哇，就會佮佢共間。做麼个會成个8歲了啊？你講啊，講別人个嘛，三八嫲，三八膣，講話無落腦誒。呀，若倈恁大哇，做麼个會佮你做下睡啊？共間肚啊，該還講無咯？呀，包你每日Facebook都會發分人看哦，太酷啊，發了發過分人看哦。啊，像你苗阿龍个人呢，緊張仆街。啊，衰八婆啊，仆街。佢講佢佮厥老公大陸轉吧，佢个老公啊呢，kawan，毋會中風咯，騙政府鐳食咯。啊？啊，你苗龍了騙政府鐳食吧？你又講你佮若老公，啊，你敢講若老公中風，啊？啊，你又講你佮若老公大陸轉啊，吧？這你苗阿龍了，騙政府鐳食，若老公曉行，毋會中風。哎，麼个鬧你死板頓啊！該裝到恁樣，𠊎麼个人麼个人知到嘛。該呢，kan，kawan kan，𠊎講佢。啊？𠊎講佢無騙政府鐳啊，佢領到鐳啊。像你這下啊，苗龍啊，你分𠊎過，政府捉啊。你分Tampalak過苦啊，政府走啊。癲膣狗嫲龍。你曉走麼？你曉走，走了啊。毋知來，毋知走好。你係仆街衰八婆。啊，你講別人嘛，你講你自家啦，佮若倈子做下睡啊。呀，你恁多鐳無講，這隻間肚細細隻都好，這三人睡，你會毋放，做麼个佮若倈子共間？你睡，愛強佢，強姦佢，愛打厥手銃啊，愛捋厥朘，吮厥朘啊。𠊎只講真來，苗龍。啊？𠊎講你講來啊。啊？大癲膣嫲。啊，大癲膣。啊？啊？你做麼个佮若倈子共間肚啊？狗嫲龍。呀，你恁多鐳啊，你毋愛放成間肚分佢。呀，你將若倈子啊，吮厥朘啊。呀，你做麼个毋愛佮若老公做下睡呢？做麼个佮若倈子間肚做下睡呢？啊，夜晡時愛捋厥朘，吮厥朘。啊？苗龍誒，夜晡時愛捋若倈子朘讓緪。啊，你做麼个佮佢共間肚做下睡？啊？苗龍，𠊎只問你啊。你恁多鐳啊，放得成間肚分佢，做麼个佮佢共下睡啊？癲膣狗嫲龍。這下，你好講Tampalak，像啊麼个膣這這該該。這下，你先啊。你講若倈子麼，你做麼个佮佢做下睡？你這仆街衰八婆啊。曉講你拿鐳。啊？你正係衰八婆誒。苗龍，做麼个你毋會放隻間肚分若倈子啊？啊，做麼个毋愛佮若老公做下睡啊？你做麼个佮若倈子共床睡啊？你sibuk佮佢睡，捋厥朘，吮厥朘。打厥手銃。你曉講𠊎。啊哈。啊？癲膣狗嫲，苗阿龍。啊？拿到政府鐳，騙人，正經你分政府捉，你毋曉，你這大癲膣嫲呢。你看佢面。你毋曉，騙你自家。你敢講佢面。政府鐳，你這大。喊厥老公假假中風呢，騙政府鐳食啊你呢。你有下落麼啊？大癲膣。啊？